Il treno Eurocity 139 di Trenitalia delle 9.52 per Milano Centrale è in partenza dal binario 3. Ferma a Albenga, Finale Ligure Marina, Savona, Genova Principe, Voghera, Pavia. Attenzione! È vietato attraversare i binari. Servirsi del sottopasso. Attenzione! È vietato attraversare i binari. Servirsi del sottopasso.